Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la amenaza principal que enfrenta el guacamayo verde es la destrucción de su hábitat y su captura para el comercio de aves de jaula? Factores que han provocado disminuciones extremadamente rápidas y continuas. Cada ave libre en el bosque es vida, cuidémosla antes de perderla. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti ɨruza kamtamizna, pitpara kwirakin suashpa, pueblo Awakin. Pinatkish mazatai an tañakimne, kara pɨna kwira rutwanin mu kuya pichtamne, pɨnñail tañaki akai, kara pizhaka paininna chichu sɨkmatkana. An kaltuzne kiamti, paña kwaltuz pichin purana, kara katranapa añainmin. Chichuruzne kurchipɨl muma ɨnkalkin, kwirakiashin kara chas. Ane maza kainami pitpara kwirakin, ñan wantu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara kai wantu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.